Салам алейкум, къенин чи мярекатдин иштиракчияр! Къе чна Центральный библиотекада аялринни жаванрин ктабрин гьафте ачух ийизва. Им сувар я ктабрихъ галаз алакъалу инсанрин, писателрин, шаиррин, кӀелчийрин, библиотекаррин, издателрин, художникрин, иллюстраторрин. Квез и сувар мубарак хьуй! И сувар арадал атана 26 лагьай мартдиз 1943 лагьай йисуз, Ватандин ЧӀехи дяве авайла. И сувар арадал гъайиди аялрин писатель Лев Кассиль я. Им гзаф мекьи югъ тир, недай факайни а вахтунда дарвал авай, гзаф четин вахтар тир. Адет тирвал, и ктабрин сувар тухузва мартдин вацра, аялриз каникулар гайи арада. Анжах тек са сеферда и сувар тухвана октябрдин зулун вацра, 1945 лагьай йисуз, им Ватандин ЧӀехи дяведа чун гъалиб хьайи йис тир. И суварик Москвада са гьафтедин вахтунда 30 агъзурдалай гзаф аялар кӀватӀ хьана суварик. Суварик атана Лев Кассиль, Самуил Маршак, Паустовский, Михалков ва маса писателар ва шаирарни издателар. И сувар тухунин метлеб ам тир хьи, абуруз чириз кӀанзавай аялриз гьихьтин ктабар кӀанзаватӀа, издательстводин чапдай гьахьтин ктабар акъуддайвал. Къенин чи мярекатдиз чна гьар жуьредин выставкаяр гьазурнава. Ша, буюр, таниш хьухь. Библиотекади са кьадар кӀвалах тухузва ктаб раиж авун патал инсанрин арада. Ктабрин сувар чна библиотекада са гьафтеда тухуда пландин бинедаллаз. Шамсия Табакарова. Ктаб. Дуьньядавай хабарар гуз, кьилди тадач хьанваз ялгъуз, четин рекьерай акъудда, регьят жигъирар жагъурда, шайтӀанди хьиз алцурарда, тум галачир тапарарда, несятар гуз гьар камуна, тийижирди тваз гъавурда, аламатдин затӀ я ктаб, акьулдин савкьват я ктаб. Гагь тухуда гьуьлуьн кӀаниз, алемдив рахаз чирив, акулайрал ийиз гьужум, на кӀеве тваз пехъи залум. Тухуда вун мичӀи тамуз, кас галачиз кьилди ялгъуз, къалурда ваз шиир такур, кьуьзуьбурни хьанвай какур. Аламатдин затӀ я ктаб, несятрин са кӀватӀ я ктаб. Алахъда квел несятар гуз, чӀуру крар мийир лугьуз, хийирлу хьуй кӀела тарсар, жигъин хъийич ихьтин вахтар, кагьулбурув жемир рафтар, акъатуй куь кьилиз къастар, чан девирдин жегьил картар, вине хьуй куь дуствилин тӀвар, чирвилерин диб я ктаб, авамрал гъалиб я ктаб. Посвящение библиотеке. Александр Притупов. Библиотека. Тишина. Столетия. Не властен над тобою ход времён. Благословляем вас на долголетие, всех тех, кто в труд прекрасный свой влюблён. Профессия стара, как мир и время, от древних свитков до больших томов. Вы любите и бережёте верно пылинки времени и заповедь веков. Из тех пылинок, из песчинок малых, прекрасными жемчужинами ставших, слагаете вы знаний капиталы и дарите их людям неустанно. Счастливые, вам тайны доверяли Толстой и Пушкин, Чехов и Крылов. И ваше сердце солнцем прожигали Джек Лондон, Маяковский и Светлов. Даёте вы не книгу под расписку, вы дарите нам всем великий мир, и в детских душах, нераскрытых, чистых, рождается божественный кумир. Летите же, жемчужинки познания, найдите место в душах и сердцах. Вы самые прекрасные создания, а красоте, мы верим, нет конца. Здесь мысли, чувства, тайны, мудрость века. Пусть дуют в мире ветры перемен. Храни свой ценный клад, библиотека. Пусть не коснутся книг забвение и тлен. Ты ищешь знания, мудрости земной, ты ищешь смысла жизни во вселенной. Найди на полке книгу и раскрой источник мысли, чистый, вдохновенный. Ты полюби её, как любишь мать, всем жаждущим умом, большой душою. Она поможет мир себе узнать. Она пред взором многое откроет. Ты чти её, когда полки врага громили города и поселения. Он на кострах с героями сжигал правдивые и мудрые творения. Къенин чи суварик мугьман хьанва чи шаир Абидин Камилов. Чна гьадаз гаф гузва, ада вичин фикирар лугьуда ктабдикай. Гьуьрметлу аялар, гьуьрметлу чи центральный библиотекадин къуллугъчияр, квез къенин и кьиле тухузвай сувар мубарак хьуй. Чан сагъ хьуй, къуй чи аялриз ктабар багьа хьуй. Жагъур библиотекайра, кӀвалерани, зат туьквенрани гузва. Гьелбетда, аялрин фикир желбдай кӀвалахдал шиирни кхьизвай писателар авазва чахъ. Инал ала Нажмудин Шихнабиев, Абдулбари Магьмудован рехъ давамарналди, ада хъсан эсерар яратмишна, повестар абур кхьена, аялриз шиирар кхьизва. Ахпа инал ала чи работник Хазран Къасумова, гьадани гъвечӀи прозадин шиирар акъудна, уьмуьрдай къачунвай шиирар я, фикир желбдай. ГьакӀ Тагьир Мегьамедов, СтӀал Къазмайрилай Нова, абур чи районда кардик квай лезги писателрин союздин членарни я, чи алакъаяр гьамиша ада сифте санал тухун патахъай чун кӀватӀ жезва, гьа ихьтин мярекатра иштиракун чазни цӀийи-цӀийи фикирар, образар арадал къвезва. Гьелбетда, и суварик чун гьар йисуз санал кӀватӀ жезвайди я. Аялрин рикӀ алай мярекат я. Умудзава, ихьтин мярекатри гуьгъуьниз абур ктабдиз галкӀурнавай адет, фикир, артух фикир гуда. Зазни, гьелбетда, шиирар санбар аватӀани, прозадин шиирни, иди ктаб акъудиз гъиле кьуна затӀ, прозадин шиирни, газетра гьанра мукьвал-мукьвал акъатзавайди я, са шиир алтӀа тун патахъай гьазуриз алакьнава Куьредин ярар культура центрани. Заз куь фикирдиз мумкин аватӀа, прозадин са шиир кӀелиз кӀанзава. Гафунин къуват, гъвечӀи сегьне. И ада эсерда куьне са вахтунда, зи фикирда, ва эцигай хьтинди я. Генани яб це. Гафунин къуват, гъвечӀи сегьне. Иштиракзавайбур: ведущий, Камал буба, дяведин ветеран, Беневша, кьуд лагьай классдин ученица. Ведущий. ЧӀехи гъалибвилин суварин вилик мектебда аялрихъ галаз гуьруьшмиш хьайи ватандин чӀехи дяведин ветеран, инвалид Камал буба хуьруьн юкьвай фенвай рекьин къерехда цӀийиз кутунвай паркунин юкь кьуна, сад хьиз плитаяр тунвай чкадай гъиле авай аса чиле акӀуриз-акӀуриз, аялрихъ галаз хьайи гуьруьшмишвал, вичиз гайи суалар рикӀел хкиз, яваш-яваш камаралди винелди вичин кӀвал галайвал хъфизвай. Адан гуьгъуьналлаз школадай тарсар куьтягь хьанвай кьуд лагьай классдин ученица Беневша школадин патав гвай туьквендай къачур чипсияр нез-нез хквезва. Пакет ичӀи хьайила ада яшлу итимдиз ван къведатӀа чирун патал, пакетда ял туна, адан кӀуф шуткьуна кьуна, кьулухъай идав агакьна, пакет кьве капашдивди яна хъиткьинарда. Бейхабар ван галукьай яшлу ветеран садлагьана гадар хьана, кьулухъ элкъвена килигда. Вич вичивай квахьна, чин яру хьанвай гъвечӀи руш ва чилел гадарнавай пакет акурла, ам исятда кардин гъавурда акьуна. Камал буба: Я бубадин Беневша цуьк. Зун дяведа хъиткьинай кьван бомбайрикай, снарядрин ванерикай михьиз икрагь хьанвайди я. Вуна зи зайиф хьанвай рикӀ мад къарсурна хьи. Беневша: Вуна заз багъишламиша, буба. За ада акьван хци ван ийида лагьана фикирначир. Ваз зи тӀвар Беневша ятӀа гьинай чир хьана? Камал буба: Я бубадин, ви вили вилери, кукӀвач хьтинвал алай перемди вун халис беневша цуьк хьиз къалурзава. Беневша: Агь, буба, за са карни авачиз ви кефи хана, вуна лагьайтӀа зи тарифарзава. Камал буба: Эй бубадин, чунни са вахтара аялар яз хьайиди я. Надинжвилер, сарсахвилер вири аялриз хас я. Уьмуьр гьакӀ туькӀуьр хьанвай затӀ я. Зун вакай инжиклу туш. Ви гафарай, ви вилерай аквазвайвал вун акьуллу руш я. Мад чун хьтин яшлу ксарикай, дяведин ветеранрикай ихьтин зарафатар ийиз кӀан жемир. Чун, дяведин цӀаяр акур инсанар, куьчеда са аялди гадарай исятда туьквенрай къачузвай хьтин, яда са шейинин ван хьайилани, цавари гугрумар авурлани, ахварайни кваз гадар жезвайди я. Къуй квез ахьтин бедбахт йикъар такурай, куь кьилел ислягь цав, суфрадик недай бул хьурай, зи балаяр. Гила фена кьегьалди хьиз, вуна гадарай пакет вахчуна, атӀа рекьин къерехда чи вилик квай зирзибил гадардай ящикдиз вегь. Беневша. Я буба, чилелай са-са чар кӀватӀиз кьиле фидайди яни? И паркунай гьар юкъуз хьайи мусор, къалерин фитерни кваз са халади гъиле кулни хекендаз аваз, мешок аваз, гьар пакамахъай михьзавайди я. Камал буба. Ваъ, бубадин, акӀ жедач. Садавай я кӀвале, я куьчеда, я хуьре михьивал хуьз жедайд туш. Михьивал чна гьар сада хуьн герек я. За ваз са ихьтин мисал гъида. Дяве башламишдалди вилик за Прибалтикадин са шегьерда армияда къуллугъзавай. Захъ галаз шегьерда сейрда къекъвезвай са урус гадади папирусдиз цӀай яна спичкадин кьал чилел гадарна. Патавай физвай са шегьервиди адаз туьнбуьгь авуна ва а кьал вахчуз туна патав гвай урнадиз вегьез туна. ГьакӀ я, бубадин, эгер ваз кагьул ятӀа, ам за вахчуда. Беневша. Ваъ, я буба, айиб тушни, ам за вахчуда. Камал буба. Ма, бубадин, зи гафуниз яб гунай и шоколаддин плита зи патай ваз савкьват, анжах чар чилел гадариз такурай. Беневша. Чухсагъул, мад за чилел са чарни гадар хъийидач. Ви чан сагърай, буба, ваз алукьнавай Гъалибвилин сувар мубаракрай. Камал буба. Чухсагъул, куьнни бахтлу хьурай, дуьнья ислягь хьурай куь кьилел, бубадин балаяр. Ведущий. Ягълухдалди вилерал атай накъвар михьиз-михьиз ветеранди вичин рехъ давамарна. Абидин Камилов. ТӀебиатдин суьгьуьрчи, рагьметлу шаир Алирза Саидоваз бахшна. ТӀебиатдал ашукь тир вун, билбил хьиз, хайи чил ваз гуьзгуьдай хьиз аквадай. Пашманвал гьич чидачир ви гуьгьуьлдиз, Самур вацӀун лепейри вун рахадай. Ви къелемди тӀебиатдал чан гъидай, хважамжамдин нураривди алхишна, гьар са пӀипӀез ви манийрин ван фидай, хайи халкьдиз гуьзел чӀалар багъишна. Ни фикирдай гатфаризни кьуьд жеда, залум азар шаирдин рикӀ атӀана, чилер, цавар яс тахьана куьз жеда, бахтаварар мад цифера акӀана. Самур вацӀни лал хьанва къе дереда, на лугьуди, яд кьунва лап къадрида. Шумуд гьиссер къал хьанва и береда, амма са тӀал гьисс ийизва вирида. ТӀебиатдал чан хкведай арада, цуьквед атир чкӀидайла чилериз, вун паталди рагъ эбеди акӀана, экуь дуьнья мичӀи хьана вилериз. Ви садрани рекьин тийир чӀалари ялав хуьзва халкьдин руьгьдин акада. Ракъини хьиз къуллугъзавай цӀарари чпиз лайих чка кьунва пакада. Тамум Загирова. КӀела куьне ктабар. Океанар къвазда вилик, гимирини сирнав ийир, пагь дерин я ктабрин сир, чилин сирер вири чирин. Гьар гафуникай менфят къачу, кӀела ктаб, чан балаяр, куьн чирвилер жеда артух, сих стхайла куь араяр. Чирвилери гьар са касдин уьмуьрдиз нур гайид я, алимрикай алимарни ктаб кӀелиз хьайид я. Байрам Салимов. Зи къизилар. Зи ктабар килигзава вири заз, вуч ятӀани жузаз гьазур я абур. Къачузвачир са ктабни цӀийи за, гьа куьгьнебур кӀелиз за гва сабур. Гва сабур за, жаваб гудай жузуртӀа, вуч акуна ваз на кӀелай ктабрай. Акьунани и дуьньядин гъавурда авай гьа вун хьтинбурун азабра. Акун тавур затӀни хьанач анрай заз, чкани зун тахьай хьанач чилерал. Ирид цава, ирид накьвар кӀанрай заз, гъайи рагъу перде экуь вилери. Ктабри заз гана чӀехи фикирар, синемишна имтигьандин жуьреда. За Аллагьдиз ийиз хьана зикирар, сакӀани кьил акъат тавур береда. Гила абур килигзава вири заз, гьа куьгьне зи дустар, уьмуьр кьезилрай, кӀандач артух мад са затӀни цӀийи заз, кьазва абур за захъ авай къизилрай. Байрам Салимов. Ктаб фу хьиз я. Ктаб чурамай са фу я лацу, къачу куьн адан цӀандиз килиг, рикӀин хиял я эфирнавай фу. Фу хьиз суфрадал гъиз жедай вилик, гьа икӀ тахьайтӀа, ам хьурай ихьтин. Ктаб виридан жедай гъилера, кьаз жедай герек чӀавуз кьин, твадай ракъини нур чи вилера. Лап къадим заманайрилай инсаниятдин мурад кӀелиз-кхьиз чирун тир. Чпин чирвилерни тежриба ктабра кхьена къвезвай несилрал агакьун. Ктабрай чаз чир жезва жуван ва маса халкьарин тарих, меденият ва уьмуьрдин маса хилер. Ктабри гегьеншарзава чирвилерин дережа илимдин вири хилерай. Майрудин Бабаханов. Сифте ктаб. Зи сифтегьан ктабдал муьгьуьббатдин тӀвар алай, жилд яз адал инсандин хам кьван кьелечӀ чар алай. КьелечӀди тир ам вични лезги сусан лаваш хьиз, дуьз ктабрин арада аквазвай са талаш хьиз. Сифте гъиле кьурла ам, хва хьайи кьван заз шад хьанай, кьуд пата кьуьд тиртӀани зи хуруда гад хьанай. Гьаз авай заз гьарайиз дуьнья къарсуз жедайвал, мехъерик хьиз инсанар зи ктабдик къведайвал. Хейлин вахтар алатна а ажиб йикъалай, мад ктабар акъатна зи тӀвар хьиз юкьвалай. Амма мад заз садрани а чӀавуз кьван шад хьанач, мад садрани зи рикӀе гад тиртӀани гад хьанач. Инсанар, заз куьн кӀан я, куьн патал рикӀ кабабда, квез виридаз за са кар, анжах са кар тӀалабда. Куьн вири къуй уьмуьрда са бахтуник акатрай, гьа зи хьиз куьн виридан сифте ктаб акъатрай. Кьурагь дагълар, Кьурагьрин вацӀ, дегь девиррин гия шегьер, халкьдин рикӀяй акъудай кьацӀ, ша рикӀел хкин вахтар зегьер. Яхул бармак чӀулав рикӀел, Мурсал лугьуз са хан хьана. Вуч атайтӀа вичин рикӀел, гьам тарихда таз кӀан хьана. Лезгистандин гьар са патаз ашукь Саид машгьур хьана. Шиирдалди девир гатаз, акур хандин гьал чӀур хьана. Пачагь тир хан авай чӀал, чи Саидаз тушир хабар. Хандин пеле къан авай чӀал, чир хьана геж хьиз бейхабар. Ктабрихъ галаз чун лап кӀел-кхьин чир жедалди таниш жезва. Чаз кӀел-кхьин чир жедалди чи чӀехи диде-бубайри, вахари-стхайри ктабар кӀелзава. Ахпа чаз чир хьайила, чна ктабар кӀелзава, чаз кӀандай ктабар жезва. Гила чаз детский библиотекадин заведующий Загирова Тамума цӀинин чи юбиляр Нажмудин Шихнабиеван 30 йисалай хтай гьикаядай са чӀук лугьуда. Чи райондин писатель тир Нажмудин Шихнабиева алай вахтунда Шихидхуьруьн школада муаллимвал ийизва. Ихьтин са шумуд ктаб ава чи библиотекада, гьуьрметлу балаяр. Квез инал за гьадан са ктабда, ихьтин са гъвечӀи ктабда, Куьредин билбил, гьана са гьикаятдикай куьрелди са гъвечӀи ихтилат ийида. Нажмудин Шихнабиева кхьенвай 30 йисалай хтай чар Ватандин чӀехи дяведин вакъиайрикай кхьизва. Гьа вахтунда чаз виридаз чизвай тир, хуьрерай Ватандин чӀехи дяведал Германиядин фашистри гьужум авурла, вири итимар физвай тир, фенвай тир яракь кьуна дяведиз. Хуьрера амай дишегьлийрал акьалтнавай тир вири четин кӀвалахар, гьабуру вири фронт патал лугьуз, вири крарай экъечӀна зегьмет чӀугваз, викӀегьвилелди кӀвалахар давамар хъийизва дагъви дишегьлийри. Нажмудин Шихнабиева кхьенвай 30 йисалай хтай чарни Ватандин чӀехи дяведиз хва Исрафилов, Ифриз лугьузвай са дагълух хуьре авай дишегьлидиз авай са хва яракь кьуна Ватан хуьн патал дяведиз фейи вахтунда вичи и вад йис хуьре вири четин кӀвалахар ийиз, вичин хва рикӀяй акъатзавач Ифриз халадиз, гьа икӀ вахтар алатна, алукьзава вад йис акъатна 45 лагьай йис. Гьакьван чӀавуз Ватандин чӀехи дяведа еке хирер хьайи инсанар хуьруьз хтана, кӀвач галачиз хтанвай Мердали халудини хуьре башламишнавай дишегьлийрихъ галаз вичивай жедай кӀвалахариз зегьмет чӀугваз. Гьа ихьтин йикъарикай са юкъуз им 45 лагьай йис тир. Са кӀвач галай Мердали халу балкӀандал алаз, са вуч ятӀани лугьуз, зарбдиз хквез акур Ифриз халади тадиз вичихъ галаз кӀвалахзавай рекьерал азгардиз акъуднавай дишегьлийриз хабар гузва. Им атана агакьайла ида лугьузва: дяве куьтягь хьанва, чун гъалиб хьанва, шадвиляй вучдатӀа чир тахьай дишегьлийриз чпи чӀугур рикӀерин дарвилер рикӀелай фена, вири хуьруьз хтайла, башламишна ибуру манияр лугьуз, кьуьлер ийиз, чун фашистрин Германиядал гъалиб хьайи хьана лугьуз хвешизва. И вахтунда почтальон Аббас халу хквезва гьадахъ, хтана идав са шумуд кагъаз гваз ва пуд пӀен чарар тир, гьа вахтунда хквезвайбур, гахкузва чарар иесирив. Ифриз халади гуьзлемишиз акъвазнавай, идав сефилвилелди атана, и почтальон Аббас халуди гахкуз са чар. Адаз гьа вахтунда Ифризаз акьван кӀелиз, кхьизни чир тийизвай дагъви авам дишегьли тир. Ну, адаз тӀимил кьван гьарфар чизваз, Исрафилов Ифриз, гьадан рикӀелай садрани гьа гаф физвачир. Ингье гьа икӀ, виридаз хъсан ихьтин кагъазар хтайла, Ифризаз вичин хва квахьна, кьена лагьай чар хтайла, нисиндал шадвилер авур Ифриз хала, нисинлай вичин хцихъ йикь-шуван ийиз шехьиз гатӀунна, ну ятӀани ада вичин хва кьейиди яз гьиссзавачир. Гьа икӀ гьада зегьмет чӀугваз, уьмуьрлух вилер рекьел алаз, гуьзлемишиз вичин хва къе хкведа, пака хкведа, алат хьана гьа икӀ йисар, 30 йисалай Ифриз халадиз мад хквез са чар маса уьлкведин марка алаз. Им тадиз чар къачуна вичин къуншидал алай муаллим рушан патав физва. Ахъайна ам авайвал и пуд пӀен са чарни ава хъипи хьанвай тетраддин чар. Гьадан, Ислам гьадан хва тир, гьадан гъилерал кхьенвай, хъипи хьана, гьахьтин гьа вахтунда кхьей кагъаз, 30 йисалай, Чехословакиядин Дуствал пионерский организацияди, чи солдатри дяве чкӀайла, гьабурун уьлкве азад ийиз немцерикай, партизанар яз гьанизни акъатнавай, гьа гададал залан хер хьана, гьана рекьидай вахтунда гьада са партизандив гугузва вичин кагъаз, ма лугьуз, им рахкур хуьруьз, вичин эхиримжи нефесдал амайбур, амай гафарикай эхирдал лугьуз жезвач. Ахпа ида хвенва и кагъаз, адрес им лагьай Советский Союз, Дагъустан лагьана. Адаз школада гьахьтин организацияни хьана акурди, ана стхавилин сур авай тир Чехословакияда, гьана тӀварар алай 30 солдатдин, гьабурук квазвай Исрафилов Исламан тӀварни. Гьаниз килигна гьа кьуьзуь хьанвай инсан, фена им аялрив гахкузва, аялри кагъазда туна 30 йисалай и Ифриз халадал агакьзава и кагъаз, Советский Союздиз рахкурна, гьанрай Дагъустандиз акъатна. Им кьвед лагьай сеферда гзаф пашманвилер, сефилвилер авур Ифриз халади вичи вич гъиле кьазва, дагълух викӀегь рикӀ авай дишегьлиди: за хва садрани кьейидай кьадач, игитар рекьидай туш, зи хва уьмуьрлух яз яшамиш жезвайди Ватан патал чан гайила лагьана, гьахьтин викӀегьвилелди вичин уьмуьр давамар хъийизва. Ингье, аялар, чи Нажмудин муаллимди кхьенвай ихьтин хъсан ктабар, мадни гьадан ктабар кӀелиз кӀанзаватӀа, буюр, атана къачуна кӀела. Вичин чан сагъ хьурай, чи ктабрин фонд девлетлу авун паталди ихьтин ктабар кхьизва. Ктабар кӀелайди хьиз, ктабриз гьуьрметни авуна кӀанда. Ктаб кьацӀай гъилерал кьуна кӀандач. Ктабдай чар къазунмир, ктабдал кхьинар ийимир, марфадик тамир. Ктабдиз гьуьрмет тавурла, гьихьтин дуьшуьшар жедатӀа, чаз аялри са бицӀи сегьнедай къалурда. Чара авач, гила мад кьуна кӀанда ктабар. ИкӀ анжунал ацукьна гьялда жуван гьисабар. Квайла Рустам хиялрик, эвер гана аялри. Ша, Рустам, къугъваз, къугъваз багълара. Ял ягъин са геренда, къекъвен садра рекьера. И арада багъда авай цӀегьрез ктаб акуна. МетӀ кьуьлиз жердинал тарс хуралай авуна. Эй, гьарайна Магьмуда, герек туш мад гьисабар, ви паталай и цӀегьре гьалзава ви гьисабар. Ражодулла Салманов. Къазунмир чар ктабдин. Къазунмир чар ктабдин, хкведа ам мад герек, авайди я чӀехи тир квехъ уьмуьрдин гележек. Къазунмир чар ктабдин, афу я куь датӀана, къазанмишнай бубайри чарарал югъ гатана. Къе за кӀелда, пакана, ачух жеда метӀин чӀал, чир жеда квез уьмуьрлух гьар са кӀвалахдин амал. Ктаб туш ам, са экв я, шегьре рекьер къалурдай. Гьи патахъ кам къачуртӀа, гьа патахъ нур чукӀурдай. Акъудда куьн чилерилай цавун аршдиз гъетерал. Гележек квез амай кьван хабар жедач гъилерал. КӀела, кӀела, мад кӀела, къазунмир чар ктабдин, кӀел тавуртӀа хъсан ам, иеси жеда азабдин. Ктабди чаз чирзава сада-садаз гьуьрмет ийиз, ктабди чаз чирзава гьахъвал, адалат, тарих къалурзава. Гила чаз чи библиотекадин кӀелчийри цӀинин чи юбиляр Алирза Саидован "Севни, чакъални, лифни кьуьгъуьр" баснидай сегьне къалурда. ГьикӀ ятӀани лацу лиф садра тамуз авахьна, хабар хьайи сев, чакъал, кьуьгъуьр иниз акъатна. Лиф акур кьве вагьшидин цӀарцӀар гуда вилери, хци ийиз къармахар къилав гуда кӀирериз. Цацар алай къалгъан хьиз гьазур жеда кьуьгъуьрни. Лифрен гьужум авуртӀа, акъудда за кьве вилни. Эхир сивре гьарайда: вуж я пачагь тамарин, квахь виликай, тахьайтӀа, язух я куьн хамарин. Э, лугьуда чакъалди: вун тамарин пачагь я, амма сивре лифрен як дадмиш авун гунагь я. Эгер чӀалахъ туштӀа вун, кьуьгъуьрдивай хабар яхъ, сивер патал гьалалди анжах тумни лувар я. Кьуьгъуьрдивай хабар кьаз сев хьайила йигъалмиш, чакъал кӀирер экъисна, жеда лифрел расалмиш. Сивре и кар чир хьана, тапас цавуз акъудда, руфу яна, чакъалдин ратар чилел авудда. Гьа и чӀавуз кьуьгъуьрди вичин цацар гьазурна, пехъи сиврен вилера жидаяр хьиз акӀурна. Азад хьайи лацу лиф, къуват гана лувариз, сагърай кьуьгъуьр, лагьана хкаж хьана цавариз. Лезги халкьди агъзур йисара арадал атанвай, сиверай сивериз фенвай, тупӀалай авунвай, камалдивни эдебдив ацӀанвай мецин эсерар ава. Гуьзел-гуьзел маниярни, кьисаярни, махарни, мискӀаларни. Абурай чаз гуьзгуьдай хьиз халкьдин уьмуьр, майишат, меденият, амаларни къилихар, майиларни гьиссер аквазва. Чебни гьар сад руьгьдин са хазина я. Гила чна Загирова Тамумаз гаф гузва. Ада чаз ктабрикайни илимдикай мисалар кӀелда. Акьулни илим стхаяр я. Алимрин межлис женнетдин багъдиз ярашугъ я. Алим хьун регьят, инсан хьун четин я. Алимди чирвилерал, девлетлуда хазинадал дамахда. Виридалайни зурбади чирвилерин къаб я. Чеб зайиф ятӀани, агъсакъалри хийирлу меслятар гуда. Гафар инсандин акьулдин терефар я. Гзаф кӀвалахар акурди агъсакъалрилайни акьуллу жеда. Вири таб я, илим гьахъ. Бубадин чирвилери хцикай алим ийидач. Акьуллудан хазина илим я, ахмакьдан девлет. Алимдин са югъ авамдин вири уьмуьрдай я. Авамдаз виш гъалатӀ багъишда, алимдиз са гъалатӀни. Махар. Халкьдин сивин вири яратмишунар хьиз, абурни чаз улу бубайрилай агакьна. Халкьдин сивин яратмишунриз машгьур инсанри еке къимет гана. Александр Пушкина лагьана: «Ажеб гуьзел эсерар я махар, гьар мах са поэма я». Махар халкьдин зигьиндин лувар я. Гила чаз библиотекадин библиограф Абасова Минасата аялрихъ галаз махарикай викторина тухуда. Сегодня, ребята, мы с вами совершим путешествие в мир книг. Побываем в стране литературных героев, авторов любимых книг. Я вам буду задавать вопросы, а вы отвечайте. Хорошо? Смотрите. Как зовут знаменитого русского баснописца, который написал басни «Ворона и лисица», «Стрекоза и муравей»? Кто знает? Крылов. Молодец. Как звали няню Александра Сергеевича Пушкина? Арина Родионова. Молодец. Какой русский писатель написал рассказ «Муму»? Ребята, ну-ка. Нет. Тургенев. Молодец. Как звали друга Тома Сойера? Молодец, правильно. Кто написал стихотворение «Узник», ребята? Знаменитое стихотворение «Узник». Скажи. Пушкин. Молодец. Закончите пословицу: после драки кулаками не машут. Молодцы, вы это все знаете. В какой сказке людоед превращается в мышку и кот её съедает? В какой сказке? Кот в сапогах. Молодец, правильно. Назовите слова, которые Александр Сергеевич Пушкин закончил сказку о золотом петушке. Сказка. Да, сказка. Ложь, да в ней. Добрый. Вот, молодцы, вы все знаете это. Кто больше всех в мире любит варенье? И кто может быть лучшим в мире привидением? Нет. Карлсон. Да, молодцы. Самый известный герой в русских народных сказках. Самый известный герой. Как его зовут? Вспоминайте. Жил да был Иван. Царевич. Да, а еще есть какой? Какое имя? Иван Дурачок. Вот это такое самое известное имя в сказках. Как звали девочку с голубыми волосами? Это было из сказки «Буратино». Мальвина. Мальвина. Молодец. А сколько козлят было в сказке? Семеро. Да, молодец. Закончи пословицу: делу время. А потехе час. А, молодцы. Дети, куда отправился доктор Айболит по телеграмме? Куда он отправился? Кого он лечит? Он же отправлялся лечить зверей. Куда он отправился? В какую страну? В Африку. Да, молодцы. Смелее говорите. Так. А за какими цветами отправилась под Новый год героиня сказки «12 месяцев»? Молодцы, молодцы, знаете. Очень приятно, что вы, ребята, много читаете. Приходите в библиотеку, подружитесь с нашей книгой, и она станет для вас лучшим другом и первым помощником. Добро пожаловать к нам. Чна и мартдин каникулрин вахтунда кьиле тухузвай аялринни жаванрин ктабрин гьафтедиз гьар жуьредин гьазурвилер авунва. Ингье чна гьадаз талукьарна юбилярриз ихьтин выставкаярни ачухнава. Гьа иналди чна къенин суварин сифтегьан югъ акьалтӀарзава. Иштирак авайдай чухсагъул. Къуй куь кьилел вили цав хьуй, сивел хъвер хьуй, дуьнья ислягь хьуй. Ша, буюр, амай йикъарани чи библиотекадиз, иштирак ая чи суварик. Гила за квез, аялар, пишкешар гуда.